De Glaave is die Sicherheet, dass mer alles krien, was mer waarte, un is de Zeiche, dass es Dings gebd, wo mer net sihn kann. Is dorrich de Glaave, wo mer ferstehn kann, dass die Welt gezoh gebb is dorrich em Herrgott sein Wort, un dass das, wo mer sihn kann, gemach gebb is fon dem, wo mer net sihn kann. Waar dorrich de Glaave, wo Abraham, wie Herrgott em geruf hod, sein eichne Land geloss hod, ohne wisse, wo er hingäng. Weechem Glaave hod er als Auslenner gewohnd, im Land, wo de Herrgott em fersproch hod. Hod in Baracke gewohnd mit Isaak un Jakob, wo aach dieselvich Fersprechung kried hatte fon Gott. Weechem Glaave is Abraham Papa gebb, wenn er aach schon zu alt waar un Sara aach schon kee Kinner meh krien kennt. Der hod geglaabd, dass Herrgott mache dääd, was er fersproch hod. Un so, fon eenem Mann, wo nächst dod waar, sin so fiel Nohkomme uff die Welt komm, wie die Sterne im Himmel, so heifich wie die Sandkrimmle am Meerstrand. Un die all sin gestorreb, foll mit Glaave. Hon's Dings net kried, wo Herrgott fersproch hod, awer hon's fon weidem gesihn un sin froh gebb dodemit. Un hon gesaad, die wäre Auslenner un Esilaade, wo blos do am Dorrichgehn wäre. Die, wo das saan, weise ganz klaar, dass se en Land suche fer sich selver. Die hon net draan gedenkd an zurick nohm Land gehn, wo se her waare. Wenn se gewolld hätte, hätte se kenne zurickgehn. Awer im Gechedeel, die waare besser Land am Suche, das himmlische Land. Un Herrgott dud sich net schäme, dass se saan, er wär sein Gott, weil der selver hod en Stadt preparierd fer die.